Let's learn Bishnupriya Manipuri language. মি বারো নুংশিপি ইমার ফিরাল আহেসু। Here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Again, I have come here to share a conversation between two friends while meeting after a long time. The names of these two friends are Basu and Kamal. Basu lives in a village where Kamal came to that village to visit his maternal uncle's house. They met each other and became very excited. So be with me till the end and support me as usual. And let's learn the Bishnupriya Manipuri language through the conversation of two friends. Hi, when did you come? How are you? Basu asked Kamal. ওই, তি কোনদিনা আহিলেগো? কিসাদে আসত? বাসুয়ে কমলরে আঙকরের। Kamal replied, I have come yesterday. How are you? কমলে মাতের, মি কালি আহেসুগো। তিতে কিসাদে আসত? Basu said, I am fine, thank you. বাসুয়ে মাতের, মি হবাই আসু। ধন্যবাদ তোরে। Then Basu continued, asked Kamal, What do you do now? বাসুয়ে পিছেদে মাতের কমলরে, তিতে বাকা কিতা করর? Kamal replied, Oh, I am studying in class 12. কমলে মাতের, ও, মিতে ক্লাস 12-এ তামকরুরি। Then Kamal asked Basu, What do you do now? পিছেদে কমলে বারো বাসুরে আঙকরের, তিতে বাকা কিতা করর? Basu replied, I am also studying in class 12 like you. বাসুয়ে পিছেদে মাতের, মিউ তোর দেখি ক্লাস 12-এ তামকরুরি। Oh, that's nice. We are in the same class, said Kamal. কমলে পিছেদে মাতের, ও, জবর বাসানাই, আমি দিয়োগিতে ক্লাস আখানাত তামকরিয়ার। Then Basu continued, What will you do after 12? পিছেদে বাসুয়ে মাতের, তিতে 12-র পিছেদে কিতা করতে? Kamal replied, I want to be an engineer, so I'll get admitted in an engineering college. কমলে পিছেদে মাতের, মিতে ইঞ্জিনিয়ার আগো অনা মনাউরি, ওহানেতে মি ইঞ্জিনিয়ারিং কলেজ আগত ভর্তি হইতৌ। Then Kamal asked Basu, What will you do after exam? After 12? পিছেদে কমলেউ বাসুরে আঙকরের, তিতে 12-র পিছেদে কিতা করতে? Then Basu replied, I want to be a teacher. I want to do BA, MA and PhD. পিছেদে বাসুয়ে মাতের, মিতে টিচার আগো অনা মনাউরি, তো মি বিএ করতৌ, এমএ করতৌ আর পিএইচডি করতৌ। Oh, that's good. That's nice, Kamal said. পিছেদে কমলে মাতের, ও, ওহান তো জবর হবা সানাই। উতা বুলিয়া মাতের। Then Basu invited Kamal to visit his house to meet his parents. পিছেদে বাসুয়ে কমলরে তানুর ঘরে যানাকা ডাকলো, তার ইমা বাবার লগে দেখা করানিকা ডাকলো। Basu said, My parents will be very happy seeing you. বাসুয়ে মাতের, মোর ইমা বাবাই তোরে দেখলে জবর হারৌ ইতাই। Then Kamal replied, Oh yes, I'll come surely. পিছেদে কমলে মাতের, হাই হাই, মি যিতৌগা তোমার ঘরে। Then, thank you for inviting me. পিছেদে কমলে মাতের, মোরে তোমার ঘরে ডাহানিকা ধন্যবাদ। Then Basu said, You come tomorrow, okay? পিছেদে বাসুয়ে মাতের, তি কালি আই, হ্যাঁ? Kamal said, Oh yes, why not? কমলে মাতের, ও হাই হাই, কিয়া না গো, আহিতৌ কালি। Then Basu continued, say that you come tomorrow and we'll have a meal together, okay? পিছেদে বাসুয়ে মাতের, কালি তি আহিস আর তি মিয়ে পাতাক চারাক সাদে খেইতাঙাই, হ্যাঁ? Then Kamal replied, Yes, yes, why not? I'll come, I'll come. দেন কমলে মাতের, হাই হাই, আহিতৌ, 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 বুলিয়া। Then Basu said, Okay, bye, meet you tomorrow, you do come, okay? I'll wait for you. পিছেদে বাসুয়ে মাতের, ঠিক আছে, মি আহিঙ্গা, তি কিন্তু কালি আহিস, মি তোর কাজে বাসিয়া থাইতৌ। কমলে পিছেদে মাতের, Kamal said, Okay, bye, meet you tomorrow. পিছেদে কমলে মাতের, হাই হাই, মিও আহিঙ্গা, কালি দেহা ইতই। এহান আসিলতা বাসু বারো কমলর ভিতরে অনেক দিন পিছে দেহা ইয়া তানু দুগর ভিতরে কথাবার্তা। আজি মি তানুর কথাবার্তার ভিতরেদে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর ঠারহান হিকানির হুকাং হতনাহান করেসু। ধন্যবাদ।